Baby police. Baby police. Baby police. Baby police. Baby police. Baby police. Joweni. Dada mma. Hey, hey, hey. A man fu mi o. Awa, mi doo. Da wan baasa aki. Ekta idea. Mi seei wante. Luku fa i kon moo moi, mi lobiman. Mi dyendee sani. Hey! A yu, mi dyendee lobiman. Mi switi lollipop. Mi ati tetei. Fa ne i wei wan moi yapon so, yu de welkom. Joweni. Awa, mi doo, mi gudu. Hey, i kon span o. Mi breiti taki mi si a man fu mi o, mi breiti taki mi si a man fu mi. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Mi breiti mi si a man fu mi, Kino, mi e gi Gadu tangi o. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Mi breiti taki mi si a man fu mi o, mi breiti taki mi si a man fu mi. Oh, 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 oh. Kino, a lobiman fu mi, a yu de ya? Uite no, ya ke biibi o, ya si fa mi kon moo hanso. Da a ná pikinso. Hey, ma bi ke biibi. Di mi doo aki, bai na mi go baka to. Nono, i doo baka a osu. Mi du ala san, mi man. I de welkom. Ai. Hei, mi e gi Gadu gaantangi. Gadu, a so i de. A taanga Gadu, a makiti Gadu, Yehofa Nisi. Mi e gi i gaantangi o, fi di i tyai a man fu mi kon gi mi baka. Gaantangi fi i. Fa a 10 yali, 10 yali. Wi sonde i di de aki ta begi. Eeye o. Kuma wan mono boi mi bi de a foto ta mbei moni o. So no, i go boi da mi be mi nyan. Da mi o go boi wan sani. Ma wakti, on se Dada de? A boi fi i? Awa. Okei, kon u gwe, meke i go wasi. Yo wasi, da yo go losutu. A lobiman fu mi. Mi breiti taki mi si a man fu mi o, mi breiti taki mi si a man fu mi. Kon weri kba fu a sani dya, yere, a man disi o meki mi. Constant a man e meki bari anga en mofo, man. U sa seti tori ku i, ma u begi i, ma abi moni. Na tru. En nog erbij, mi no sabi fa den man disi e meki a moni. Hesi hesi, hesi hesi, go tei en tya kon aki. Wakti mi dya. Baby police. Baby police. Ne fosi don dya. Buta en be a sidon na anda te a longi, so langa a tapa en buka. Meki anga i mofo, man. Hori i go ne anga den trawan. Baby police. Want a heri buurt e yere i. No wani yere nowan bari fi i dape moro, yere. En na so mi o toon a buta i go a ini sel den du e. No, no, ya mu poti mi a ini a sel. Luku fa mi e begi, mi e koti koloisi. Ma du en moo. So, tapu yu mofo. Yere na boi. Meki a bari. I da wan di mi lobi tuu ya. I da wan di mi lobi tuu ya. I da wan di mi taki esi tuu ya. I da wan di mi lobi A wan ya anga a wan ape. A wan ya a la soto. A den meti i e taki de ya. Da te i luku go moo baka se, da den lai na ape. Wakti, ai kan paw baka. Yes. Tuu ya. I lobi wan u mi. Eno ya. A man ya. I da wan di mi lobi. Dada pasi wan tuu mi taro basi. Ma lai taanga ye. Sata hii te, taanga taanga u ta de. Gaan basi. Ya to. Kino, Kino. A yesi den ne en blando. Baala, i sabi on langa i gwe komoto a ini a kondee ya? A hii se wi abi u go suku i sa tu. Da san i tyai gi useefi, biya? Next ya kon yom. Kino, kon yee no. An seei ta kai mi. Mi sa andi un ke. Unu tu, na u sa kisi mi. En i sa andi o. Mi a u sa kisi mi seei. O mi Kino. Abi. I go luku i mii fi i kaa o? Mi? Andi i ke ku i womi mii u mi? I tei ta nyan u? Nownow aki mii u mi da wan echte taanga sikowtu womi. Da a lok so faya faya. I ma o tya u men kato kon ya konda da mi. Kino, sama taigi i taki a boi fi i a sikowtu? A de fi i sabi, an bi konda da mi. Ma mi abi fii de. U sikowtu Dada. Meke mi taigi yu. A boi fi i sa de a sitaafu osu a ini a foto. Andi? I womi mii u mi? A de a sitaafu osu a ini a foto. Sikowtu Dada. I womi mii fi i de a dungu osu, womi. A de a sitaafu osu. Kon de so. Undi u de sitaafu osu? Ma un sabi andi seei un ta konda u? Sitaafu osu na sitaafu osu. Yu boi de a sitaafu osu. No ma, a sa de i womi u mi ne. Kon gwe, mi ná abi sani fu taigi a man ya moo. Fa wan sikowtu o de a sitaafu? Go na i go luku i womi mii fi i. Dyalusu i ta dyalusu taa di mii u mi de sikowtu. Ofu na i ke de kisi en? San i denki, u o go koti den taawan. Awa, wo go a den ya, baka den no o kon a den disi. Eeye. Wisi a de tuu taa i soni di den man de taki. Den o puu mi dada. Wisi u longi a u tei. I da wan di mi lobi. Wisi a n tako. Ha. Den o puu i ma. Den ke be mi libi panya. I da wan di mi lobi. Tuu ya. I da wan di mi lobi. Tuu ya. I da wan di mi takesi. Tuu ya. Mi no sabi yere. Ma mi sabi di sai ma. A dya a man be sidon. Ma i srefi ná e si a man to. I si en de u. Boi, basi kiri u yere. Want efu u no feni a man, u dede. Betre kon u go suku. Suku andi? A man wo go suku feni. Yu, i de a bunbun problem nownow. Oo. I seei dun fa yo sa disa i ma a i bangi. Wakti. A bun, mi o go suku a man dya feni. I ta waka pasa go suku ën tja ko. Dada mma. Den sama ya o kon a mi o. A man fu mi wani kii mi. Oo, i ta kule tö. Dada mma. I ta pasa ko aki be mi koti i. Ya o ko tö. Den sama ya, mi e begi u kon yeepi mi. A no meni taa un ta ko dou mi. Na go, na go. A wani kii mi, a o kon a mi. Kono man tego, eh? Wakti, wakti, wakti. Wakti, na wan man kon wei mi hedi nownow de. En da mi abi u kii en. Mi begi u. Na bun ya, mi seefi abi ta wei mi hedi. Den sama ya wani kii mi. Aliki u no. Më sa haika na wan man. Saide meke i wani koti yu uman a wu, eh? Na koti nöö mi o koti ën nöö a kaba e. Mi taa mi o kii sa fuunu naandë sö. Mi kë mbei un heepi mi hakisi ën. Un hakisi ën u di mii u mi. Di soni dë a sa piki mi. Ho, a dë. Ma nöö mi së a dë. Ei, wakti, wakti. We, soni de i di ke kii en. Akisi en gi mi o. A man ya so e siki. Ofu ya na i wooko. Iya. Wakti, wakti. Ya, wakti andi no? Mi musu wakti. Eh, wakti. Taki. Ke wan anga i taki seeka problem ya so to. Wë, solanga i sa piki mi naasë di mii u mi dë aki. Ofu sö a sei di womi mii u mi, a musu tja di möni go baka, u de dë ën mii u mi baka. Ma ofu sö a ko breki ën sösö soni. Di dë bunu poi. Ma mi musu sa si di möni. Be a tja ën ko aki, fu u sa paati ën. Mi kë si u mi. Be a taki ee a sai. Ma saide a poi wakti tu. A man ya a soso diingi a e diingi. Ala dei mi e bali en. Ma a ná e yee mi o. Sensi di a kon, a ná e akisi fa mi anga Dada e du manyan. A mi be taki i soni de. Mi begi, ná koti. A mi be taki en. I si to. Wakti, wakti. I si to. Wakti no. Ala sani mi taki a mi no to mi hedi ya wei. Mi be wani a be boo. Nyanyan seefi a suku fu nyan seefi. A mu nyan meke en bee fuu. Ha? Kon mi taigi i, i ná o si en. Ma no bun, we u kai a i kamian aki nownow de. Wakti, wakti. Gi mi a wowo ya. De pii, a o taigi. Ei, misi kii en, den sikowtu o kon kisi tya go. Be de ko kisi tja go, i mëni taa mi ta fëëë siköutu? Ya kon dede wan. No, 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 ya mi denki a sani de. De pii. Be a konda mi sa di womi u mi dë ufö. Baala, i si to, i go meke mi gi i mankei. Kule, kule. Mi ta kule go kon, gwe komoto ya. Hesi pa, go. A musu go. Kino, ofa, ala sani bun? Mi be mu kai a go. Opo, opo, na bun ya, ala sani o go. Mi ta heepi unu sisa. Ma a mi un ko ta futa fuunu aki sö. A seeka, a seeka. Di de un biketo. Mi to. I wakti rustig, mi taki na wan soti moo soi. Ma ya dede, no. San di u du, baba? Bika san de? Ani ninga, aliki mi no. A o dede. Ya dede fenka. San mi taigi i? Ya, baas. Ya, baas. Soni aki un ta da mi sö. Unfa di soni aki kan? Unfa un sa disa di maki be i man go? Basi na. Kabuka. Un sa andi da di soni o pii da unu, si fa un di sëndë u. Basi, i maki. Andi? Ya, baas. So, bifo kamian dungu, u musu go suku i maki a ko baka. Fusutan mi o. Ya, baas. Frintyo. Ya, basi. Ma anga yu á man kali Frintyo. Sabi andi ta taki e, yu wan man kali Frintyo, boi. Bigi ya biskrefi. Posisi. Attention. Posisi. Attention. U daai luku fesi. Posisi. Attention. U kaba. U bigi waka. Na links. Na links. Na links. Na links. Go doo, go doo, go doo. Na links. Na links. Attention! U daai go a links. Posisi. Attention! Posisi. U kaka u borsu. U saka u borsu. Okei. Sensi di den kisi a taa man, da u dati o go doo. U abi fu soi den. Eh? Ma, mi tonton. Holi i mofu pii de. I yee mi? Tan paadon, basi. Ma basi, ma ya bi yee taa de sooto en, ma di bi ta du di soni aki kaa o. Omdat ya be sabi fa den be mu du a wooko ya. Omdat a grupu san mi o sete, den ná o man holi u. A grupu fu u ya tu, a o gevaarlijk a ini systeem. A ini san? Systeem. A ini san? Systeem. Ai. Di u o go tu, da i mu pee enke ya a echte sikowtu. I mu e wooko, meke den sama seefi e si. Tonton, ma fa u o kai grupu fu u aki seefi? Eeye, Baby Police Force fu a kondee ya. San nen? Ya yee san mi taki? Ma wakti, na a seefi nen den taa man e gebruik tu. Ya mu buuya. Winsi a nen na a seefi. Yee, dati a Dada, lowe komoto a di sikowtu osu. Ai. Ma dati bun. Ma a o taanga gi unu. Saide meke mi taki a o taanga gi wi? Bika ala peesi den sikowtu o go e suku en. Fu di a lowe, den o go e suku en. Now, ala man, u go seeka u uniform poti. Baby Police. Baby Police. Baby Police. So, da mi denki taki u kaba fu tide. Mi Tonton, da i kon ya. Mi taki kon ya. Pe i komoto? Pe mi be de? A gewoon mi be go luku wantu sikoo mati fu mi. Sikoo mati? Da pe den sikoo mati di i go miti de e tan? Meke Moiti Sitaati. Meke Moiti Sitaati? Sowtu sitaati de a ini a foto ya di noiti mi á sabi? Tante, noiti ya yee fu Meke Moiti Sitaati? A de fi i buuya, na bisinisi. Problema a o de. So, a dyonson di i kaba nyan a nyanyan fi i. Ya wasi den peeti seefi, want den mati fi i moo belangrijk. Da yo wani taawan fi i nyan, i fusutan mi? Mi Tonton. Tante. Mi Tonton. Tante. Mi Tonton. Tante. Omen leisi mi kai yu? Dii leisi. Da i holi i yesi. Aliki bun san mi o taki. Efi i wani. Den mati fi i kan libi ala se, a sani de mi ná abi toobi. Ma efi i taki i abi mati, i kan abi den mati fi i, ma a sani di yo fende fi en, i wawan mu tyai anga a gaan ede fi i ya. I yee mi? Ma luku ya, tante, mi á man abi mati no? Mi anga den e du bisinisi. Soso fu u kan meke wantu snel snel moni fu u kan bai wantu sani. I wani sete bisinisi fi i, ede i fika den peeti tyobo tyobo. Yee ya. Mi o tapu mi ain, fosi mi opo den baka, i mu go a ini se go wasi den tyobo sani. Bisinisiman. Hei, freeze! Taampu leti pe i de ape. Ombru. Ombru, da fa a e go anga i? Wakti. Mi á sabi sama a yu. Ombru, i seeka hii osu. A ten di mi de a sitaafu, yesi hii ya. Mi taki mi á sabi sama a yu, en pe i komopo. Mi kan dansi. Fa da a doti, a fasi fa i kii mi e poti ya. A yu a wan geest ofu wan libisama? No man, fa i kan taki a sani de fu mi? Ombru bru, a mi to, Hustle Dada. Eh? Mi Dada. Dada? Ee. Wakti, a wan nen fu wan libisama, wan meti, ofu san? Okei, meke mi akisi a sani ya, Dada. San ye du ya? Mi taki san ye du nownow ya? Luku ya, Ombru. San na a vraag san yo kon akisi mi ya? Be, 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 be. Fu den somen sani di de fu akisi, yo kon akisi mi san ye du ya? A mi kon ya to ba, a mi kon ya baka to, a mi Dada. Ya si pe mi de nownow no? Mi o bigin paati klap o. Mi o paati den klap. I be mu de a sitaafu osu. So, da san ye du ya? Luku ya, bro. Den sikowtu losi mi. San? Mi frei. Den losi mi to. Den sikowtu seefi waka kon a mi, kon taigi mi taki meke mi gwe. I si? Den man seefi be gi mi les fa mi mu bigin mi Baby Police team. Legal, a ná illegal o. Mi kan breiti no, fu di i si mi ya. Na a sani de i be de kaa, ne i wanted. Dada, a sani ya toobi i wani poti mi. No, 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 biibi mi. Okei. I wani meke u go a den sikowtu? Yu? Mi anga yu to, fi i mu sabi taki mi a wan freiman now. Ee, Ombru. I kan go yeepi mi suku a uniform fu mi. Hè? Ee. San i taki? A sikowtu uniform fu mi. Go suku en tyai kon fu mi kan bigin go a wooko. Mi, a mi mu go suku en? Hai. Okei. Sete a peesi ya, yee? Luku ya, bakasei na ape tu. Te kon miti a hii pisi ya. Ofu san, hii ya mu seeka fosi mi doo. So, da mi o go, ei. A tu wan yu wani bai poti ya? Fi mi go bai tetei a wenki efu i sa baala a uniform fi i. Ma efu a peesi ya e gaata, mi á o poi fende en o. Da yu bigin suku en hii ya, luku efi yo fende en. Mi e kon yee, suku go. Mi o go suku a kamba tu efu mi á si en ya. Ke mi bigin luku ya, yee. Onkel Bru á man biibi mi seefi. Da fa? Mi á sabi fa a man ape wani si mi seefi. Ke mi seleisi ya. A sani ya na gaata so. Ya, mi o check now. Okei, kon bigin go check a ini a kamba. Kindo, mi baala. On fa i taki? Ná wan sama á poi seli en pikin, wi si san ai du. Fa a go du? Want ná wan sama á poi bai sama. Wi si fa? Toch, ai gei, i pikin ai a den ogii kon. Mi a ná wan mii. E? Bika mi á si ná wan mii aki di mi toona kon. Kindo. Hën ta piki mi taa wan abi wan mii. Unfa i ta si mi? Luku mi nöö i luku Djoweni i si. Fesi ku fesi. Un si kuma u dë eti ö. I Dada di mi disa aki. Baka 10 jaa bifo mi go a foto dë. Hën fa i si mi ko aki, hën i mujëë aki, di fika aki, u musu luku di mii, di mi go. Hën mi, a o ko ta hakisi ën unsë Dada dë u. Dee hedi u mi abi kaba ko eti. Kindo, di i taki o mi. Solanga an tja di Dada u mi ko, mi á si kuma woo taki lafu. Ma te a tja ën ko, nöö u sa taki lafu. Kindo. Den baala, u taigi en o. U taigi en gi mi taki a boi fu mi a sikowtu ai leli fu kon nownow. Meke a aliki bun san mi e taigi en ya o. Disa ën da, nöönöö na dee i wanwan abi Dada u. Ai, na pe na be anga mujëë, mi o disa ën da i. A ná so uman da de a ini a foto. U fii womi mii, piimisi. Piimisi fii. Hei, mi o go suku wan otowan u mi. Andi sikoutu taki u... Na andi sikoutu aki ke? Awa, u fii wan wan. San pasa baka o? Sikowtu. Mujee, i mii fii lowe kumutu a sitaafu, mi si a de. Hei! We, mi seefi tu mi á si en o. A Dada. Taigi wan soni ya, womi. Mi meke be na wan sembe ko kee fu mi jesi. I jaa aki bo mbei 11 jaa di mi bi o de a foto. Me sa i sembe di un ta taki de. Na yu na papa fu a pikin boi? Mi be de en padi, mi be de a sama kaaki. Ganga da maya. No, no, aki mi de en stiefpapa. Na mi da i sembe de papa. Da i abi fu kon anga unu. Mi taki u o tyari i gwe. Mi, me sabi i sembe di un ta taki de. We ja si, mi a foto mi kumutu a i oto i si de ko aki. Na i mujee aki seei mi sabi. Ma i wan kodo soni mbei mi de aki nounou. Ja jei, a bi de mi piki baaa mujee. So noo, me sa na wan u dee sembe di un ta taki aki. Me ta taki fu aki noo. Fa i kan du a sani de? Baala, fa i kan taki a sani de? Mi ta fan. Wogi o. Sikoutu, un piki mi e, un si i fesi aki wan daka? Un bi si u, ofu un sabi i fesi aki u? Boo disa i soma de. I mujee aki, mi si kuma i abi u ko ku u. Biga ju wen da i sembe di sa soni u i womi. Awa, awa, ofu un ta fan, womi. Mujee, komandanti. Opo be un go. Komandanti, komandanti. Kindo, a sani ya yu foto. Kon gwe, man. Katanja. Womi, da wan womi nenge, man, fa i ta wooko so? A bete i tyai sisa go a sikowtu posu. So man. Na a uman den e tyai go na ape, a man ná e span. A bete i go, be i go luku andi i sa du da i sisa. Dee man de sikoutu, de ta du de wooko, mi, mi na sikoutu. Ko un se un ke kumutu ko kai mi wogi nen u. We un ko kai. San u longi mi ta bai en u. Attention! Posisi. Attention! Posisi. Attention! Eeye. Da u aliki no. Winsi den man syutu, un taigi den man wi a den baby police force. Ofu fika en gi mi. Tuu o, mi tonton, basi, da mi paadon e. Noo un se woo du i soni aki seei? So, a bun fa i akisi. U dati o go faa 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 te na a taa se. Attention! U poti u kome a u bansa. Hei! U poti en go a u sikoo. Hei! Saka wan ana. Hei! U seeka. Waka. U de kaa. U de, u de, u de kaa. Wi a baby police, u á onderschat wi, u si en. Ná onderschat wi. Ná onderschat wi. Ei, so ya mu suku onderschat den sikowtu aki. Ei, onderschat wi, yu o kisi man, no, yu o kisi man. Leti de. I si pe a wagi de leti de? Ai. Na ape wi e go. A seeka. Luku a osu leti de. Leti ya. Disi na a osu. Yee ya, meke den tu man ya wakiti ya. Yu, kon anga mi. Kon esi-esi. Ei, bebe, yu, ai, noo i wakiti mi aki. A bun. Ei, yu, kon no. Dada! Kon a ini se. Dada! A sani ya kan. Dada! Mi si a de. A ya mi fika en o. Ne mi waka kon a posi na anda. I de zeker de ku dee gaan wojo fii de i si en? Hei, mi si en anga den tu, mi e bedoel anga den tu ai. Sunjan i bi ta sunjan u? Ei, sikowtu, mi á sabi pe a go, ma mi e sweli en. Mi taigi i mi si en ya, enseefi taki anga mi, miseefi taki anga en. Be mi hakisi i, ma andi a piki i seei? Gaantangi fi i. Dati a wan gaan bun vraag di i akisi mi. Nombuu wan, a taigi mi taki na den sikowtu seefi losi en. Dati a nombuu wan. Nombuu tu, a taigi mi taki na den sikowtu seefi taigi en taki a kan go doo anga en baby police wooko. Tuu o? Eeye, sikowtu, dati a nombuu tu. Di fu nombuu dii, a taigi mi meke mi go suku a sikowtu uniform fi en. Di de a taki o? Eeye. Ne mi taigi en meke a wakiti ya, ne mi gwe. Rekten sikowtu posi fu go kai yu. Na mi si a de nownow. Ne mi kon ya baka. Mi o begi u fu akisi mi den vraag de, bika mi á sabi o. Baba, mi si kuma joo abi u ko ku u a posi. Sikowtu. Fu saide? Problema de, gewoon woo go naki pampia. Ai, sikowtu. Mi de zeker fu a sani di mi si o. Ma mi á sabi pe a go. Tei i maki, bo go, ma mi á e si en. Sikowtu, wakiti, wakiti, wakiti. Un gi wan kans no. No, ja du na wan soni, man. Tyai, bo go, man, go. Ai, sikowtu. Basi, waka, bo go, man. Taigi mi san mi du anga unu, baa. Ai. I stop de gewoon, ya sabi san i mu du. U dati e du u job. Wi e du u job. Na man, i si en begi mateki. Un di san mi na. U be kan fika i fa mi mate ya, ma i á wei helm o. Sikowtu, na un helm so? A helm di i e wei a i ede, toch. Pe a de? I ta akisi un helm o. Di i bai fini aki, de á da i helm o. De á da i helm. Sensi di mi bai bromfiets aki, mi á lei ku helm wan daka yo, mi á feni helm fi en, de á da mi helm. No, i kon da moni tu e, di den á da i helm. Kon da tu e, papa. Orsanti. Meke a pai. Ya, basi. Da i tyeki den papila sani fi en tu. Mi begi yu, mi o kan so, baa. Tyai den sani fi i kon. Tyai den pampila kon, den pampila mi akisi. Tyai den kon. Wakiti, wakiti, kon be mi paka i, kon be mi paka i. Be mi da i wan piki so. Na du, papa. Luku aki, tei, tei, tei. Na, disa mi be go, baa. Basi. I man da wan pikin so kasaba. Da i fika a man. Gi a man den sani fi en meke a gwe. Oke, basi. Da den so no help moi. Sikowtu, a de fi boi ya. Meke a man disi go. Baby police. Baby police. Baby police. Baby police. Baby police. Baby police. Anya se. Stop a wagi. Pe den sani fu a wagi fi i de? Un se soni ta tapa faya de? Disi da mi rijbewijs. I de seiker taki yu na a man ya? Awa, yes, a taanga, a taanga. A no, be mi si en no. I mu du snel snel, yee man. Mi ta saka kaa, mi da son taki. U ná abi ten, yu abi fu du snel snel. Du snel. Opo a baki no, snel snel. Luku aki. Aki, te mi doo a osu, en de aki. Du snel snel no. Di soni aki, tei soni keni en ta ya be a wagi fesi. Baala, i de ya e meke enke neks fi i á fowtu. Ma i ná o man gwe komoto ya so. Baby police. Baby police. Baby police. Baby police. Baby police. Ee, baala, yu wani kii iseefi? Andi di de? Yu e rei anga wan banti di á kaba pompu. A druk fu a se banti ya be mu de 40, ma a de 8 anga afu. A kii a man wani kii iseefi. Suade. A druk fu a banti fi i ya á bun. Un taki di de, baa? Dati wani taki a banti fi i saka. Eh? U abi fu tyai go a sikowtu posi. No man, mi á abi ten na de u go a sikowtu posi e, mi abi wan soni u go seti. Echt, mi o go seti wan toori u mi. A ná problem, a ná problem, ma efi i be man gi u wan pikin sani. Paiman? Ma i soni a de de bisi gata ki aki taki ta na wan sikowtu a makiti tei moni a sembe. Oh ya? Baala, yu abi fu gi u wan pikin sani o. Want a fasi fa i e rei ya á kaba bun. Piki en. Wi a baby police. Pe i de meke u á wani weli i ede tumisi fu a fasi fa i e rei. Ma efu a be taa man, mi á denki taki i be o gwe. Okei. Tei. Eh? 20 SRD? Awa, andi no we? No, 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 no. U á o poi teke a moni ya. A sani san pasa ya, ne i wani gi u 20 SRD? Luku a wagi fi i. Yu abi fu saka moo ipi moni yee man, ofu i wani u beli taa sikowtu gi i. Ei, andi i ninga no, man? Mi sa da i wan loto eti. He, dati mi lobi. Awa. A now fosi a fusutan yu. Ya, tok. Mi lobi a sani disi. Ya, taa leisi. Rei, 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 rei. Teke rechts. Teke rechts. Teke rechts. Luku en. Mi tyai ede fa fu seti a wooko. Echte wooko. Basi, mi lobi a wooko san u e poti ya yee. Mi lobi a wooko, man. Lobi en. Eye, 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 disi a moni, tyaipi moni. Tyaipi moni. Fuu moni, eye. Tonton. Tante, welkom. Pe i fende ala den moni de? Tante Bet, mi be taigi i taki mi be de bezig e seti bisinisi, to. Da a now pasi u bigin anga wooko. Tonton, pe i komoto anga den pisipisi moni ya? Ofu a go i e go fufuu? Tante Bet, mi á e fufuu. Dati mi á de anga fufuu sani o. A wooko mi dati go wooko, mi á e fufuu. Mi anga den mati fu mi, u e go wai dyali gi den sama, da den e pai u. Ná buuya. A suku u e suku wan snel moni o. Okei, di i taki so, da yu o teke mi tyai go na a bisinisi peesi fi i. En mi wani meke i tyai mi go soi ala den sikoo mati. Tante, i ná o man si a peesi o, want tamaa u ná e wooko. Da oti a wooko o start baka? Oti a o bigin? Mi á o man taigi i o, want tide u á wooko. On problema de, hoofdzaak tamaa. Mi á o du neks anga den, a gewoon mi wani si a peesi. Puu ala den moni ya, puu den, da i poti den a wan peesi. Want i abi fu kon yeepi mi na kuku, mi abi omen sani fu du. Hei! Mi a wan sikowtu basi. I wani si mi pe mi e wooko? Tante, i ná fu buuya o. A mi, a mi de ya. Ya, basi. Ya, basi. Opo kon. I de seiker dee soni i taki aki, tuu i ta taki o? Mi e sweli en a ini a nen fu Gadu. A boi seefi taki anga mi, ne mi kon ya kon kai unu, tyai gwe a mi osu. A boi na ape de enke wan geisti. A tru yere, basi, want mi srefi ben go proberi fu Tapa a buka dë. Ya, basi. Basi, sorry yere. Sikowtu, pimisi fu unu. Ya. Fa mi kan yeepi? Wanlö piki mii dë a pasi liba, bisi siköutu paki ta tei möni a sëmbë. Hën de stop mi taa de o tja mi ko a posi. Mi si. I si? Leti ala sö a kudo verwacht. Tei wan wagi snel, nango kisi dee mii aki. Ya, basi. Go snel. Ja, basi. Ma basi, na wan wagi an dë a posi aki nöunöu. Ma na unu ta luku dee wagi o? Nö, an dë fu un pena span ku i soni dë seei, mi o tja unu go ala. A tangi fii. Andi un taanpu eti? Flexi no. Ei! Pimisi, basi. Andi i ta luku? A ná problem, basi. Bigi fan go dow. Mi o paamusi taki mi o du ala san mi man fu yeepi i kisi en. Okei, kobo go. Winsi a o kosi mi wan sani. Okei. Ma mi o paamusi taki mi o du mi wooko. Ma i sani o, waka kobo go, mi taigi i so to. Taigi a boi taki a mi be meke ná wan toobi o. Ne a e poti a ini problem. San i taki? Mi taa waka pasa kobo go mi. San, mi denki i be o frei mi fu mi go a osu kon, man. Baby police. Baby police. Baby police. Baby police. Baala, yo mari u poti a post. Oke, kali den man. Baala, u kon. Kon meke u gwe. Oke, basi. Oke, basi. Police. Baby police. Baby police. Baby police. Leti aki sö de bi dë. Ja. Dë zeker taa aki de bi dë o? Awa, mi si de tuu, hën de tei möni puu a mi. Ku i eigi wojo? Unfa i ta botulu e? Ku mi eigi wojo. Wojo u mi an booko tö. Mi si de, ku dee tu wojo u mi aki mi si de. Tuu ja, mi si de. Leti aki sö de bi dë. Kandë de tjubi a matu dendu. Tuu soni i ta taki ja? Awa, tuu soni, leti aki sö mi si de. Ma na buuja, kandë mi ko si de, nöö mi o ko kai unu a post. Later. Naasë i nango? Brada, den grap dati no musu meki. Unfa sö? Fa i kan tyari un kon libi dya? Ma mi a kamian u go tö, man. Meneer, i a fu tyai u go baka te a post. Mi o bigin tei kamian, yo. Anga wagi to, saide i denki? Ma mi a oli ya to. Meneer, go ini a wagi. Wë, mi seei, andi mi du? Á de fu mi yeepi no. Ko piki mi seei andi mi du. Mi taki go ini a wagi, i ná e yere no? Ma ya ke ko bebera i bo. Ayo. I man aki, soni i musu ta fufuu. I kumutu ko tei u te a post. Tanto, da i kon ya baka. Fa a e go anga i, tanto? Ofa anga den sikoo mati fi i di mi be taigi i fi i tyai kon miti mi a osu ya? Tanto, i e feti feti anga a sani tumisi, mi o tyai den kon. Tamaa zeker mi o tyai den kon. Want den man seefi á de nownow, den man go a wan peesi fu den. Ma tamaa den man o doo baka, da mi o tyai den kon miti i. Okei, ma solanga den kon, taigi den taki mi wani miti den. Á de fi i span. A gewoon, na mi wani gi den tangi. Problem á de, tanto, solanga den doo da mi o tyai den kon miti i. Dada, unsë i kumutu ku i uniform aki? A osu. U sama i denki abi a uniform? A fu mi to. A ombru be kibi en gi mi to, ne mi go teke en. Ofa anga wan fi i? Ha, di u mi, mi lasi ën. San i taki? We, i denki fu kaba booko a sani, a fu di den kisi mi? Da fa i wani taki i mu nyan? Mi bi ta wooko ku i soni da a deti. I si? Ai kano. Sensi te di de kisi i, mëni taa i soni u bi o stop kon. Mi feni wan wooko te kamaliku bi ta njan mi, jo. So da kon mi taigi i now. Tamaa mi wani bigin anga sani fu u ya. Da taigi den tamaa meke den kon miti mi. Mi a wan freiman now, mi frei. Dada. I sa un longi mi bi ta mëni soni fii, jo. Ibi wan daka mi ta dë ku i soni aki, mëni taki taa ja o kaba ku i soni aki. So efu i á wani du a sani ya moo, da bigin taigi mi. Enke san i wani si mi now? Ambë, mi fa mi ta si mi. Hei! Mi o dë ku ju. I kan mi e teke a eke go. Kon taigi en lolo. Ofa anga den taawan? De o dë. A Jekman dë, dë a de pa pisi. Okei. Na seefi peesi a baka se ape den man e tan ete? I sa taa dee man na dee piki mii, jo. De abi u dë ku de pa, biga de an a wan kamian u go. Da ofa anga iseefi di i e kon si den taawan? Dada. Eeye. Yo bigin baka. Na san de ati? Awa. Paisa! A dati yo kon e si te wo bigi. Eti, eti. A wan mi o ta si o. Du san? Pe na fika? I si, mi go akisi fa san. Mi go miti a gaan basi. Te ne kantoo, i á begrijp mi no? Dada o, ja ta sen ku i sati fii jo. Fii ko ta taki taa i kë ko sikoutu basi. Eti, mi to. Dadelijk mi o de wan gaan basi, sa o kon e kontrol den militair. I nái biibi. Undi dë i pei militair? Naasë i jei taa sikoutu ta ko militair? Ai boi, i don. Sikowtu basi e toon mi en, toch? Den toon mi en tu, toch? Ya si bika fu yu don brei mol de no. San i denki a toon? Kon mi taigi i, te i de busi sikowtu, solanga i bigin wooko, da i de wan sowtu militair. Ye fusutan en no, toch? Fa i ta taki aki, mi an fusutan fëën. A dati. So, mi wani go even na commissaris. Okei? Mi wani go ape, ye, na so mi o lati. I fusutan? Mi o go suku ini fa u de moo. Na mi sa go piki den man tu. A bun, baala. Mi o si ye. Da i kon ya baka. Sowan sikowtu basi ye du den sani na peki. Da ye waka kon gwe. Dada, ja kaba ku dee soni fii eti jo? San i denki? Piimisi, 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 piimisi. Piimisi basi. Basi, mi bi o kë hakisi ee mi sa go. Gwe ya. Mi taki i mu taampu ya. I ke mu seki, i mu sinki ya. Baala, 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 baala i futu. Baala i futu. Dada, na da sö i taki. Baala en, baala en go moo. Dada, i ke be mi leti, au, au. I si de, yo toon sikowtu ye. Efu i á poi du den oefening disi. Dada, so na baala, i kan go. Ya basi. Eeye, gwe. Serious, Dada? A de gwe ya, gwe ya, gwe ya, gwe ya, gwe ya. Dada. Ai, doo baka. Dati na moo bokene. I kan kai a pikin fesi so. Di pen koosu u mi aki nöö ta suti sö e. Aai baa. Ma sa andi seei mi sa du. Aai baa. Solanga di da u mi aki, mi sa dë seei e. Hën da mi mujëë. An o sa ko disa mi. Winsi andi u mëni sëmbë ta taki. Mi an toobi seei, be de taki u de nöö. Un wakti. Moi, da u mi aki ta suti. Kinow, Kinow. Kinow, mi swagi. Kinow, a baala ya e taanga. Olanga wi á be miti biya. A tapu a u. A be dai. Aa, Kinow, disi a mi. Miseefi anga mi. Brutus, i swagi. Brutus, mi mati. Eeye. Hey, Gadu blesi i daka. So, i de a libi? Eeye o. Soni aki bunu poi. Amen. Andi mi sa du da i? Mi swagi. Efi i luku lontu ya, yo si wantu man. Mi si. Den a sikowtu man. Koma. Den kon ya fu kon suku a boi fi i, Dada. No ma. A mi Dada. A boi fi i. Mi a na wan mii. Wë, Koma. Un sa sindo, un dë welkom. Na a man dya na a p'pa? Nöö be mi piki i soni aki wante. Disi na di p'pa. Mi da Kinow, i manu fëën m'ma. Mi mati, mi mati, mi mati. Wë, sö mi jei wan gaan wanta de kisi ën buta a sikoutu posu. I sa dë a ato e, a bunu fa i ko, i sa go luku dë. Swagri. Oo. Pe i taki mi sisa de, Dada mma? Ja jei andi mi taki nö? Ee i kë si i sisa, go nöö, i go suku ën hii foto. A hii kamian i sa miti ën, joo wai. Ee, solanga i miti ën, i baa. Solanga i go suku ën ala, a o dë ala. A bëtë bo kisi i maki o mi. Kisi suma, kisi a man dya? Fa i kan kisi a drungu man dya tyari gwe? A kisi en. Yu o tyari en baka. Ma mi won kon feni tyai baka aki. I kiki kaba. En i sei tu, mi e suku man i ya a se. Meneer, libi a man disi dya, kon go suku a frow. Satadi dë hën da i dei. Mi taki kon gwe. Bala, kon gwe no. Fa i kan tyari u kon kisi a drungu man dya? Mi kë be un tei ën rustig. Waka. San e psa nanga yu? Luku a man ati. Fa i kan kisi so wan man? Waka kon gwe, yere. Disi musu dë taa hën da i lasiti pasi di un waka ko a i djai aki. Mi o tei i kaapu san u mi aki, nöö mi o bisi ën sö. Useefi si taki a wooko di u e wooko ya taanga, u e meke moni. Na san meke mi tanta anga koli, toch? Enseefi nái man focus. Mi taigi en taki a bisinisi u e du. I si? Terwijl a gaan wooko u e du, sabi toch. Andi? En hii dei mi tanta e akisi mi taki a wani si den man di mi anga den e wooko. Mi e taigi en ná buuya. Ná weli, yee, den go a wan peesi fu den, da te den daai kon baka. I si, da mi o tyai den kon miti i. A sama di a taanga fu daai margo gi. Ma i si a wooko di we poti anga i, i dei mu wooko a wooko ya o. Dati ne. Dati ne, boi. Dati ne, mi lobi fa ye taki. Ee i si fa mi sindo u mi aki a... Mi m'ma hën manda mi mu ko a wooko tide, to man. Andi? Mi m'ma hën manda mi mu ko a wooko tide, bai. A wai ku mi di mi da ën moni a di oto eside, to man. Ja folo fu am tabisi nönö nönö. Ja folo nö. Hii soni kenki u mi. Hii soni, hii soni kenki nönö de ta. Mi lobi ën. So a ne o mi. Un haika, no be mi piki unu. Mi seei ta bai soni da mi seei. Mi seei ta bai hii soni. Mi mma ku mi ppa seei ná ta luku wan uyo. Unfa i si taki son a son fi i mma. Mi ta bolu ta, mi seei ta suku moni. Da mi be opo mu nyan son. Sembe di opo mu nyan son, hen da i mu ta solugu. Dati ne en boi. Mi seei ta solugu mi, no, e ta da mi gaw ka. Mi e taki na wan moni, no sembe, mi seei ta suku. Mi de eens anga i. Te mi wani bai wan dii sani, mi mma á wani gi mi no wan pikin moni. Mi mma á wani gi mi. Dus nownow de, mi seefi e bai mi sani. Yu á be a moni to. Ma mi dati, mi á taigi u ete fa mi dati e denki. I si mi tanta de. Tyai wan tapu en gi mi, a e buuya. Oke. San i denki? Wo miti yee. Kon gwe. Ya to, no. Fanafu no no no, bo. Opo no, meke u go. Meke u go, man. Wo taki. Ma u hii a moni u si, wo taki a de. U mu sa bai dyai. So da u yee ya, den man. U abi fu go doo anga a wooko san u be e du. Dada, ná o bali moo. Den sikowtu ya o kisi u o. Kabu kande. Dada fu u aki da wan echte G. Den sikowtu seei den e leti fu du i job. Wan bunu wooko i si u feni baa. Hei! Echte G, en i ta feni i leti o, unfa a kan? Saide i ape akisi? Noso den yuu ya u á be o de ya, ofu i e kon anga feele? Mi anga yu ná a fu kon taki den toli ya. Komisa? No, yu á sabi san i e taki. Dada, Dada, den sikowtu de ape e luku fu u. Baala, sidon, san e pasa anga i? Fa den sikowtu kan kon suku u? U á du ná wan eigi sani anga den. U á kii ná wan sama. Saide sikowtu mu e suku u? Dada, a sani ya de ala se, a sani di wi e du. Betee i gwe da i go sidon anga mama. A betee i pasa go da i go meke i mma luku fi i. Ma yu á mu lon kon ya taki sikowtu e luku fu u anda. Dada, taigi en. Iseefi tu, i si u du wan sani. U de fu pii u a buuya. U ná a fu feele. Mi taki u ná a fu feele ná wan sani. A mi de ya. Okei, mi de anga unu. Neks ná o pasa. U yee? So, u teke posisi. Attention! At ease! Attention! At ease! U abi fu go doo anga sani san u be e du. Okei? U paata. Boi, mi taki u kan gwe. Baala, da u o miti yee. A bun no, u o miti en om later. Brada, opo kon weri i empi. Mi taki kon weri a sani. Mi no o man weri en gi i, yere. Da i denki miseefi á poi wei en? Weri den snel snel. Da i teken dya gi mi taki i kmoto. Netjes, yere. Moni e brote. Eeye, basi. U yee wan leisi aki na mi o sa i be go fi ai pisi. Gaantangi fi i. Ma solanga i yei wan sondi o, mi sa kon kai u baka. Gaantangi fi i, a ná problem. Mi e paamisi yu. Ma efu miseefi kisi en, da mi o tyai en kon lever. Mi e sweli en. Di de bi o moo bunu. Ei, gi mi a sani no. On di sani? Boi, gi mi a sani to. A i meke mi komoto? Na mi meki i kmoto. Want mi no denki i bo lusu dya ete. En na so we denki kba te we yepi blakaman wan sani, den no e si en fu noti. Uncle Bru, welcome. Saide meke i tampu na ape e luku mi so? Omu. Dada, fa i du kon a ini a osu fu mi? Di mi doo, mi si a doo opo, ne mi kon a ini se. So, a doo ya be opo? Eeye. So Dada, saide yu á man fika mi wawan? Saide meke yu á man fika mi meke mi libi mi libi? Luku den sani san mi wei, a mi yu. Da san mi mu du? Yu a mi omu. Okei. San yu o go du? Omu Buru, Buru. Yu á o man gwe komopo ya disi leisi. Yu ná o man gwe. Pe i denki yu e go? Ná buuya. Mi o go kai den sikowtu fu kon kisi yu. Om Bru! Kwase, kwase. Wow, hey, hey. Sikowtu, sikowtu. Kulo. Hey, hey. Kulo, anda disi. No, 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 disi a mi, disi a mi. Baala, go a ini se, go a ini se, go a ini se. Poti a man go a ini se snel. So da yu, da i waka kon ya. Andi mi du? Kon na mi fa sikowtu ta kisi. Sani mi du se no de man kota. Leti ya, a ya mi de. Kon gwe. Ee, hii man musu tei en posisi a doo aki, ee i man o ke kule kon a doo. Kon boo go. Mi be taigi u, mi na a kapiten fu a osu pe u taampu ya. A leisi ya u ná a fu feele moo. Nownow, sooto en poti a ini se de. Wakiti. Sikowtu. Hei! A sooto. Sikowtu, wakiti no. U ná a fu feti so. I sabi san? Mi o tyai u. Wan feke te, un tei un posisi. Ná buuya. Dada, a game ya kaba. Si a de. Na si a de. Sikowtu, a problem san yu abi, yu e feti anga a sani tumisi. Ná buuya. A mi tyai kon ya to. Ná buuya, a mi e tan ya. Dada, peesi á de a ini a osu ya fi i kibii o. A betee i waka tyai iseefi kon ya da i de a baa. Oo, dus yu á yee a sani san mi taki no? Okei, mi dati o teli doo te anga dii. Meneer, u fu a kata mi sa si neks sui crimineel di ai kamba aki. Sikowtu, mi bali yu, teke en rustig. Disi a i problem, yu á poi waka. A osu ya a mi osu. Dada, mi taigi yu, yu á o poi kibii a ná wan peesi fu a osu ya. En winsi on pe i de, mi o kon teke i. En efu yu e wisi, mi e wisi moo yu ya. Dada, mi dati o bigin teli o. Wan. Sikowtu, ná buuya. Teke en rustig. Tu. Ná buuya. Defi. Tu anga afu. Dada, mi o teli doo dii yo. Mi o teli doo dii. Yu á yee? Oke. Dii. Meneer Brutus, den seefi kata ná o soi go kaba, posi tyai kon aki o. I sa koti fi en wan pasi kaba. Sikowtu, a gei enke mi e bigin si taki a de mi e denki ya. Taki mi si en. Soni aki serieus o? Eeye. A sani ya serieus. Baba, fa de o ya du ko. Andi? O mi dede u. Mi a du ko kumutu aki. Oh, Om Bru, fa i go anga i? Om Bru, so, i kai den sikowtu kon ya fu kon kisi mi? Ai. I kai den sikowtu kon fu kon kisi mi, Dada? I eigi baala fu tapusei. I kai den fu kon kisi mi? Mi, Dada, a hosel Dada. Oké. Wosi, yo folok. Yo folok, i yee? A mi kai sikowtu gi, da? Oké.